Dj'é dit qu'i faut n' rîre nin ossi. Dji su ravî. Oh, oh. Fèyez atincion, dj'é dès épingles. Ah bén, vos n' l'aurîz nin dit, dji n' l'aurî nin vèyu. Bén, pace qui c'èst mète lès mwins. Èh bén, èssayez lès mwins d'abôrd. Oh, bon sûr. Ah bén, vos m'avîz rèspècté. Ah bén, fièr. Èh bén, oyi, hin, pace qui mète lès mwins, dji n'é pont d'épingles. Ah. Èt pace qui vos n'avîz nin pont mové. Ah bén, ça, c'èst surprîse, donc, dji... Ah bén, ça. Quémint, c'èst lèy ! Quémint, c'èst vos ! Qui ça, lèy ? Qui ça, vos ? Oh, mon Dieu, Lucette Gauthier, voci ! Quémint, poqwè ? Oh, miyârd, c'èst clos ! Oh, mia, mia. Mèrci. Oh, mon Dieu, poqwè lès-ôtes n'arivèt nin ? Dji n' vén nén. Vwètîz don bén. Vos n' savèz nin d'où qu'on l'a trouvé ? Dins l'ârmêre. Ah, dins l'ârmêre. Ah oui, c'èst drole, hin. C'èst drole. Mins, vos c'nèchèz lès Duverger, vos ? Oh bén, dj'é vèyu la mére tote pitite. Hin ? Enfin, dj'é vèyu... la mére m'a vèyu tot pitit. Ah, c'èst drole. Ah, c'èst drole. C'èst min.me pwint drole. Lu clêr dè notêre dè Maître Landreville. Oh, lu. Fèyèz-l' ètrer. Dj'aloz pus, don, on lît nosse contrat. Dj'é on contrat à lîre. Bon, Bois-d'Enghien, d'nèz l' brès à ma comére èt v'nèz. Poqwè Bois-d'Enghien ? Bon, bén, poqwè ? Bén, pace qui c'èst s' galant. Mon Dieu, au secours, ma seûr su troûve mau. Èh bén, v'la, vos-ôtes, c'èst galant. Èt on va prinde on côp. Ça fét 10 ans qu' vos-èstîz galant. Bois-d'Enghien ! Mon Dieu. Bois-d'Enghien, Bois-d'Enghien ! Oh, v'la, v'la. Oh, mon Dieu. Oh, bén, camarâde, i n'èst nin co fét, vosse mariadje. Aïe, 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 don. Oh, i sont lon. Lucette, dji v's-è prîye, do coradje, po nosse amoûr. Oh, nosse amoûr. Il èst co la ? Mins bén sûr qu'il èst co la. Oh, d'abôrd qui vos vos marièz. Ça n' proûve rén, ça. La mwin drwate n'a rén à vèy avou la mwin gauche. Dji m' marîye avou-z-èle, mins dji v's-in.me dè loû. Bén, ayi. Oh, comédyin. On côp marié, dji la lèche tomer. Ma Lulu. Oh, mins non, non. Vos m'in.mèz ? Oh, mins dji v's-adore. Oh, chéri, va. Lès-ôtes vont v'nu. Oh, mins fèyez ç' qui vos v'lèz. Oh, mins dèdja, oh. Oh, ça va. Oh, non, non, non. Oh, non, non, non. Attindez, attindez, je m'excuse. Oh, mins qu'èst-ce qu'èle dit ? Monsieur, sortèz, rén n' va pus. Mins, madame. Rén n' va pus, sortèz. Oh, mon Dieu, mon Dieu. Dèmwin matin, dji vos toûrè. À 10 eûres, à 10 eûres au matin. C'èst honte, hin ? Mins, dèstinés à l' route nationale. Mins quand on roûve, on dut rintrer s' coûtchî dins s' môjon. Pus bas d'abôrd, on coûtche s' coûtchî pus bas. Qu'èst-ce qui sone ? Ça n'èst nin mossieû, il a s' clé. Si vos crwèyèz qui dj' va fé l' toûr po-z-aler vos drovu. Qwè, qu'èst-ce qui c'èst ? Mossieû, c'èst vos, mossieû ? Vos vèyèz bén qui c'èst mi. Mossieû, 10 eûres au matin, lu lond'mwin dè l' signature dè contrat. Oh, foutèz-m'... Èst-ce one eûre po rintrer ? Oh, foutèz-m' la pét. Oh, pus vite, Denis, dji v' consèye dè causer. Vos, à cause dè qui dj'é dû passer l' nût à l'ôtèl. À l'ôtèl, à cause dè mi ? Bén, parfètemint, si v's-avîz stî la quand dj'é rintré dins l' nût, mins nèni, dj'é ieû bô soner, cariyoner, nolu. Non. Bois-d'Enghien. On vient voir ce pays noir. Et vos mules. Ah, c'èst-insi. C'èst bén, c'èst bén, c'èst fraîch. Ouais, bon, ouais. Eh ben, même ça, allons. Nèni, nèni, nèni. Eh ben, enfin, ce gars-là, c'est trop dilaté que nous deux. Lèyîz-m' fé, lèyîz-m' fé. Oh, mais nèni. Oh, Dieu, hein. Dèspètchans-nos. Mon Dieu, quéle situwâcion ! In caleçon dins l'escalier d'one môjon. Volà, volà, mossieû Bois-d'Enghien. Mèrci. Asteûre, vosse camisole. Hin ? Mins nèni, qu'èst-ce qu'i va m' dèmeurer ? Alez, dèspètchans-nos. Succès dèl mostrer on côp ç' lét. Cès p'titès comédies. Mins dèdja, vos-avoz brâmint dès feumes qui vos-ont èmé ? Oh, mins dji m' calme. Èt dji vos-èm'rè co pus. Oh, bén, t'ès prèssé. Èt dji n' vos-avoz rén dit qu'on v'leut tout, hin. Oh, bén, i gn-a putôt qu'i gn-a 5 minutes. Là, on rèvolver qui dj'é arachè dès mwins d'one di zèles. On rèvolver. Èt dji n'in.m'rè nin on-ome tant èmé. Oh, Viviane. C'èst qui qu' vos-alez lurquî ?